Da·o sna. Wal·chakenga, da·sa chakata ripengrang, miksugija, jaksugija. Indiba ripengskarangna Gmail-ni gimin bang·gija aganatna gita am·paenga. Da·ode mitam mitam ripengskarangara aganatenga, angade an·tangni Gmail-kon, account-kon man·piljaengaha ine mingaratenga mo. Indiba man·ama man·jawahama. Man·ani giminde angaba an·tangba uina gita man·ja. Indiba da·ode skangni gita dakjajok. Skangosa forgot ka·o man·aiachim. Indiba da·ode forgot ka·na skangba, ba forgot ka·na mangmangba recovery nangaiaha, ripengrang. Uni gimin jerangan Facebook-ba ong·bo, ba YouTube-koba jakkalbo, an·tangtangni, aia, ku·sikba, an·tangtangni Gmail-ko recovery ka·na gita, recovery ka·e, phone number-ba ong·bo, uandakgiparangko maibae tarie dona nanga ga·aka, ripengrang. Aro tarieba donchongmotbo. Unosa an·tangni account-ko an·tangni phone-o·n logout ka·atgenchim ong·a ong·ode, na·a password-koba man·genchim ong·a ong·ode, unosa na·a forgot ka·ato, nang·na SMS OTP sokbagen. Indiba na·a recovery ka·e donjagenchim ong·a ong·ode, na·a forgot ka·omangba nang·na OTP sokbajawa, ripengrang. Uni gimin da·ode namen simsakna nanga. Facebook-ba ong·bo, aro indake YT-ba ong·bo, recovery ka·na gita, an·tangtangni badiako jakkalenga phone number mo, uandakgiparangko recovery ka·na gita, nang·ni forgot ka·o SMS sokbana gita na·simang recovery ka·e donbo. Indiba na·a recovery ka·e ba ka·arang donjagenchim ong·a ong·ode, na·a password-ko man·genchim ong·a ong·oba, forgot ka·omangba nang·na SMS sokbajawaha. Unon na·simangni recovery ka·gija donani gimin na·simangde ua an·tangtangni nangnikgipako, account-ko, Gmail-ko, ba Facebook-ba ong·bo mo, uandakgiparangkode man·piljawaha. Indiba recovery ka·e dongenchim ong·a ong·ode man·aia, maina OTP sokbae rokona. Aro phone number betdagi na·simang donaska dona gita man·aia. Maina an·chingde bank-o account kulinaba an·chingde nomination nanga. Nomination dongja ong·ode man·ja. Chikoba na·a gate dona nanga ga·aka. Uandake chacha da·oni Gmail-ba andake ong·jok, ripengrang. Uni gimin nomination ka·e donbo. Gmail-ba nomination ga·akaia, ripengrang. Uni gimin aska an·tangtangni Gmail-ko logout ka·na nangja. Logout ka·na skang na·simang dake ra·chengna nanggen recovery. Dakemung maming dakgipa dongja ong·ode, na·a logout ka·ahaode man·jawaha. Na·a an·tangni password-rangko man·genchim ong·a ong·oba, na·a skanggipa recovery ka·na on·jaode ba donjaode, maming dakeba man·jawaha, ripengrang. Password-kora man·a, phone number-ba ong·a, indake dakomangba man·jawaha. Maina da·ode skang gita ong·ja, skangde man·aiachim. OTP nangjachim. Phone number dongjokode man·aiaha. Indiba da·ode indake ong·jajok, ripengrang. Indiba rempa chempa kuliaigiparangni giminde ong·ja mo. Da·on maiba, da·on de·e galata, da·on dingtang kulina gita man·aia. Uni giminde ong·ja mo. Indiba jean an·tangtangni account-ko ka·sae jakkalenga, uandakgiparangni giminsa agananiko dakpaenga. Aro dakeba donchongmotbo, ripengrang. Maina jerangan an·tangtangni Facebook-ba ong·bo, dake YT-ko jakkalenggipa channel-ba ong·bo, iandakgiparangkode simsake donpachina inesa agananiko on·atpaenga. Uni gimin dakemang ripengrang, iasan angni uiatanide. Nisogipa sakantikon mitela.